E t'iw xe' xurem uwich yi utu' e pa'y. K'ajt ojroner war che kochwa era. Tama inte' ajk'in, inkojt winik uchuki inkojt t'iw, uxuri uwich yi uyari tama e makte' komon taka uyak'acho'b'. War ayi asub'ajra e t'iw xe' ayan ani meyra uk'oter, uch'ub'a ujor aturan yi ma'chi ani awe'. Ub'ijnu xe' jaxir makb'ir kochwa inkojt ajk'otor ixik. Numuy inkojt winik, tya' uwira, uyusrut yi ub'ijnu umani. Kay ub'axi utzutzer xe' xurem, yi kay ch'i' inyajrix. Tya' lok'oy inyajrix utzutzer uwich e t'iw, tob'oy ixin, uchuki inkojt noj t'ur twa' uyajk'u ch'ajb'e'yx e ajkorpesyaj. Irna umen utu' e pa'y, taka e mab'anb'anir yi arena: Ma'chi ak'eche e noj t'ur twa' e ajkorpesyaj, ajk'un xe' uchukye't. Xe' ukorpese't imb'utzix uwirnar. Chen ab'a imb'utz taka xe' uche e mab'anb'anir. B'ajk'atix asutpa uchukye't inyajrix yi axin uxuri alok'oy awich inyajrer. Kanwa'r. Jax taka uk'ani twa' ach'ab'u ab'a tuto'b' xe' ucho'b' e imb'utzir takaret. Yi twa' achojb'ayaj, ma'chi erer anut'i ab'a takar e majuto'b' xe' uyusre ucho'b' e mab'anb'anir.